U khrietho kevimia kekra kijü nu tuo zo, Niepuu kekhrie nu. Süko donu, a khrietho kevi, u ze di, u nhicu Khrista nunu keze zo vor. U ba ki puo ba mota zü la mo doro, khunhie di soja rei kenu, keze di, kenu si mote, idi chü ba tuo mo sü, a zeu, tuo sa e. O cie ki nu shie di, a zie pu kesa ha, kenie nhicu nunu rei nie, keze zo vor, thie ha tso kele shi kecü, chü kecü nu puo. Puo, nieko rei puo dze si kevi, phimoa rei puo dze si kevi vi, u khrietho kevi hako ha, u kinyi kevi puo zü. Pesie cie English, Dimapur nu, e tho chü la keba teiki, cie u kehou nunu, u rüna nunu, hieko puo se medo, medo se to, nieko puo a to, puo thuo kehou chü baya shierei, cü di hieko keze, kepepuo kecü puo donu, a le thenu, a kekhrie, u ze di. A ze kecü tuo di, Niepuu lie chü baya kezha. Kekreimia kekra rei we, te a nya, u ramia tuo nu kepenuo tuo zü di, keze, kepekro baya. U ra vor kele ki, mo a wa kecü kekreiko nu rei, u süsü kecü, shi kecü chü. Teicie 1980 keketha themia cie. Uko NCRC, teicie 25 Silver Jubilee nyi tuo kecü la. A theology-u yo phrülie di, vor ba zü sü, peon, chowkidar, izo zü za keke zo ro shierei ba mo ba zü la mecie. U council-e a pie youth evangelist idi a za kecü di a bu, leshüki kecümia die pu tuo keyiecie idi pie a peleshü. A thepie hau pfülie di, tuo ba do zü teiki a kelhouzha teicie 22 zo. U teicie 22 zo zü la, kehouki kezhazha puo nu vo rei tuo zü michie mu menga za. Süla thepie pfülie zü teiki, kehouki kecü za puo nu vo pere. Itsü süyo sü, a pie pfülie di thepie pfülie mu, u rüna na vo. Keketha themia cie, süteiki sü uko ba, ba se, uko cie chakha ba ma. U ra kezo ta nu ke. Ke sünunu a khashü, mo a süsie, sünunu a rübei di theba teiki tuo cie, u ra ko cie. A cierei a siede baya, a ro sai kecüyo kepfü, a guitar pie, idi tuo khorzhie mu, hateiki, uko kijü nu election tei puo vorte. Mu süla, tuo khorzhie zü teiki, thenupfümia kro puo mu, rünyümia kro puoe, lenu cüdi vorzhie di, hieko ke, rüna kro kedi hieko kese. Uko a ketso di, no suo kele chü vorzhie ga, idi a ki si süzü la, uko kele we, election la, mia sie phi vorzhie nie, zü ga. No suoko sie phi vorzhie ga, no suo kele chü vorzhie ga, idi a ketso sü la, uko ki, a Jisu le chü vorzhie ho, isü di, tuo uko cie pa la, rümia kenie sü, a ga di. Kecü kedi Jisu le chü vorzhie, kena kena. U tsü kecü la, a di le, a sia di na, ki ba tsü la, a di süyo ba ki bu, rüka ba le. Le, süteiki a kelhouzha teicie 22 zo la, kecü kedi vor tsü. A vor tso le ru, süsü sü uko ketha, vi zo vor di, u ramia mechü ze di, meeting chü ba di ko se. La vo tso kele teiki vo ko, CRC ko kehouki nu ba ba ro. Süsü u ra ko le, te vo, vi zo the rünyü la di vo, a se gu ta. Si ba ro, uko, cie vo ketha puo sa, a zi nu puoe, süteiki, pa sü sü ba, uko, rütsüsha, kezo vo, te vo le, ke vo keze cha tsü. Cidi, süsü sü kethebo se di zhü rüli, duba du shie di zhapu chü. Kijü puo se vor zhapu chüshü shi, itsü cierei a zhapu süsü, a nu ki baya, mu süsü a, Lazar mu kenyi, ikecü dze hau nu vor di, u rüka nu zhapu chüshü di, theba, tuo se, ki thie ra ba. Rüna za sü se, i mo nie, derei kerünyü nu za sü, elayakezha, Mezoma mu Kezoma. Ko, ni chüsü teiki a kelula teicie 20, ni teiki, a zhapu chü se, rüna na, vo kecü rüna, nie nu vo zü, a dze ba pe. Uro na na uro, a se kecü kedi, kemhar thor se di ko ba ke. Süsie, leshü thu la ke, Mezoma rüna nu vor tuo shi di a, youth evangelist vor tuo zhie ho, idi leshü thu tuo zhie ho tsüshü, ko ba si. Te uko kele ki puo sü youth evangelist puo sü themia, phichümia puo, kezha kecha puo, themia, pe themia puo mecie, itsa uko kele ki puo, sü ba la di, uko kechaki puo tsü kha ba mo rüsi. Sidi youth evangelist puo sie puo kephrüma tuo tsü. Itsü nu pe sü tuo tsü di, Saturday ye, a pfhe ba. Keba kela ba zhie tsüshü, tsieko kethau ki le, henie henie ni ki nunu, keba za se ya. Henie, puo gari se le, puo gypsy u se ba sü ki nu. Puo gypsy u se di ta se, puo puo kehou ki pho ki vor chü zhü. Rüna puo pe kehou kra phi mo zhü sü, pete vor le kepfhe ba, ki ki nu le kepfhe ba. Gari vor ba sü zhü sü, phichü nu cü pete, keshüki ta cha nu ke ke henie mu le. Ke nie ketsü di. Kepethako, nie vor tuo ba zhü nie ma di shi bu. O, siro kepethako kita. Nie vor tuo ba zhü nie ma bu. Di siro kepethako kita. Kese le zhü nu menga se de. Derei uko kere we, uko kechaki puo kra ba mu sü kekra ma tuo tsü tuo tsü la, itsü nu puo vor tuo, iba di a vor kecü sü tsü puo, ze kese. Niepuu kroi kecü nu, sünu mo ho sü sie puo, cidi, teicie se le thetha puo ba rei. Ciewe, phichü semia mo, derei phichümia puorei chü bate, ketsamia puo te, ita nu ki tsü nu rei, chü vor la shi kecü, sikecü chüte. La vor di, puotei hanu ma a ciedo a tho, a nu ki nu mhale ba di. A rüna pfü cha ma sü, u ramia, keso puo ki tsü, rüna rei tsü themia tsa. Le cie ketso hieko Christian sü tsile mo. Christian sü le mo ba. U sa rüna na do nu rüna ka, tau se vi se le. Puotei pete, u MLA, u minister, u kezha pete tsü nu par ba zo. Le cie Christian sü tsile mo. Derei u ramia ha Christian sü tsikelie, cie, teicie kere thetha la kecü, a ba le sü di. Te a te khe, Niepuu tse kekra le, zhü shierei. Rüna kevi bate, krüta kevi bate. Niepuu kevi Niepuu ngu di Jisu pfhülie baketa, sikecü rüna bate ha. Idi ha la, Niepuu tse kekra le bakecü, sikecü chüshie. Mu sikecü nu ha, Niepuu sie puo cü ba ha, uko di, hanu ha, Niepuu die se puo keza di, keze Niepuu theja nu cie, ikecü la, ha se di, kecha rei chü, mu nieko, topic puo pie a tsüshü, cüwa pie se di uko die puo tsüshü, hau mo ho keba teiki, Niepuu a nu ki nu a rüchü bakecü, a ko keze di, mhaca se kepu sü nu kecü, sikecü chü tha. Ca puo ro, uko die puo ga. Seyie ko donu, puo za pu zayieu pesi shülie, puo mhatho, u mhodzüko, themia pete ko ki, pa pie, cüwa ko die puo tsüshü. Ca kemhie ro, u Nagamia, mu sünu uko rei sa di, Jisu sikelie. Mu Jisu sikemo teiki, mu Jisu sikelie sie te, uko dze u se, ikecü ca. Ca siro, u ramia ha Christian idi kiekelie cie, teicie, kere thetha par bate, ikecü kenei mu kenu kecü, ca puo, idi a ciedo kecü di, a ca se kecü, kepu sü nu kecü, sikecü süsü, tsüta. Therei die puo nu, puo za pu za Mu thedzeu kimhie di par ga, itsau meho ro. Hauha kediu David-e thushü die, ikecü Ketholeshü dze ba chaya kezha le tsü puya. Mu kimhie di kicü ki puo ki zo la thu ga, itsü meho a ko do ro. Jihova dietsi diekho bu mia cü nu tuota di, dietsi diekho bu tu vü la se, uko ra thenu vor kelie teiki, puoe o kenei nu di hauha thu se parlie idi pele. Uko kediu David dze a meho vo do rhie, puo ha mia di pushü, puo par kedi chülie teiki, puo puo themiako ki a di pushü. A themiako mha puo a melou nu tuote le, mu süsü ro, a Jihova kerüsuo ki kevi tseko chüshü di, Jihova dietsi diekho bu tu vor di thechüshü nu süwa te. A we kedimia ki nu ba, Jihova dietsi diekho bu phuyo nu ba keta, a metsümia nu chü nu thor te le. Thedze pu petsüshü. Jihova dietsi diekho bu, ngumvümia bu uko penuowa mu uko dietsi diekho bu chülie. Mia uko dietsi diekho bu chülieketa nhie, theja mia kijü nu puo ba. Süla kediu David-e kimhie ro, dietsi diekho bu hauha pfhü la vor la ga, itsü puoe puo mharhü süko süsü le, le ba di, kerieu nu uko mehoshütuo ro, puo nu kemehou tuo pfü di, idi pushü. Puo nu kemehou tuo pfü di puo ba puo, puo themia, thesamia, thesamia, tsütsülie kevi, mia nie se, kese tuolie di, puoe vo, dietsi diekho bu süsü, pfü vor la tuo la, dietsi diekho bu pfülie di vor shü. Mu dietsi diekho bu sü pfü vor shükecü teiki, dietsi diekho bu mithu gari chükecü, sü ki balie di, sidi sü pfü vor shü. Sü pfü vor shü teiki, thakie puo, sü pie se di, mithu puo gari nu khapie ba, mu sü pete lele shü di, ba puo sü pie se, cha kesuo puo nu, kheho za puo nu gari mia tsü di, sü mele di, teju la pie shü teiki, themia puo, uko donu chü, ya chü, themia puo, puo za, puo za süse ta shie di, sü mia se shü. Ta shie di süse these ta. Uko do zhü ye, a ki mha kevi puo za le. Ci mo do zhü di, dietsi diekho bu teju ki tsü pe cha di, pe cha di, za shie di, mha kevi puo za le idi pu di. Derei sü Jihova mhodzü nu mha kere süla, puo sü mehou sü mo metha, Jihova mepfü Uza ki keri pa puo chü, Uza sü mela di kijü petou zhü di shie. Kediu David-e michie le. Hedia, kehou kero chü di phi dietsi diekho bu pie shüta. Kimhie di pie la vo ro ga, isü puoe sü mharhü ba di shie, hau pie la vo ro zhü la, hamhie di pie vo mo shi phi mo ga, idi puo süsie nu mha kese. A pukecü sü. Puo mha keselie di, hau se vo ketuo la, zievomiako, Levimiako. Zievomiako, Levimiako, nanyü seyakezhamia. Hako ha bu hau ha pie, hako ha bu u cie pie hau pie, mu hau ha bu rüli di hau ha pie di tuo shü. Süsie, kecü khuleyakezhamiako, hübu khuleyakezhamiako, mu themia ketse tsali chüyakezhamiako, süko u rüzhü di ketse tsali mo chütuo idi. Puo sü tuo chülie di, puo dietsi diekho bu pie di tuo chü shie. Mu uko ngulieyakecü. Teisozha hanie ha kediu David-e puo kediba nunu kere shie. Puo kedi pfheni se ba zhü, kedi pfheni puo khawa di ker, puorei mia mhie di puo pfheni mia seyakezha pfheni sikecü selie di, uko nguliekecü, puo kekuo pete mia, puorei na sü zo di mia donu nunu sidi, dietsi diekho bu tuo pie di vo shie. Mu sünu nguliekecü, puo kimiapfü puo meho tha di menga la shie. Puo puo pfheni se tuo zo, derei puo kimiapfü puo rüchükecü nu hai pie di puo ki pushü. Hai, thie kediu nu sü, metho le di, ne kedi zo. Puo pfheni se tuo zo, le kidi metho tuota ga, puo kedi pfheni se tuo le. Puo rei kekreimia pfheni seyakezhako selie di cü, miatho nunu, puo kekuo pete na sü zo. Idi, dietsi diekho bu tuo, puo kijü nu vo kele di, Israelmiako dietsi diekho bu la se u rüna nu vor le. Mu teisozha hanie ha, ukoe sie khruohi zo di, u neimia ba puo chü di, dietsi diekho bu vor le. Mu puo vor kele sie, puoe themia kezha, tse puorei kese pie, themiako bu tsü pie, u nei kele rei mo nu, vor tsolie kemomia u ki rei. Puoe uko mo cie puoe chüpie, uko tsü di, uko bu süko tuo vo, u themia puoe tsü di, sidi, u sü ba keta. Die hau ha si se, u kheu bu vo keta. Puoe die hanie ha u sükecü. Seyie puo donu, puo za pu zayie. U süliecie, puo mhatho u ngo zhüko themia pete puo ki. Jihova dietsi diekho bu u donu vor le. Jihova za pu zayieu pie, u kheu mu kebamiako ki, puo kevi, puo kezha, puo kekuo pie pesishüliecie. Puo theja u rüna nu la vor ba le. Teicie kere khatha nunu vor ciekecü. U rüna pie ha, hau ha pie, Jihova za pu zayie chüshü. U kichamiako, a ci kinu pu sü. Rüna kecü thoyo chü ba zü, Pfüchamia cie rei Christian chütsi le. Rüna kezha tho chü ba zü, Viswemiako Christian chütsi le. Derei, u ramia Kezomiakoe Christian chütsi le. Ciwe, diethomiako bu rei. A rüna sü Jisu si phre kelie rüna mote we. Hie Jisu si ketho zo kecü, sikecü, si kelie rüna te we. Idi Niepuu za pu zayieu pie se, themia ki pulie vikecü rüna puo chülieketa. Uko hau ha pie, uko diebo chü di, puo za pu zayieu pie pesishüliecie. Puo za pu zayieu pie, u kheu bu u ki pu sü. Hie rüna puoe Christian chü petuo, nieko Viswe puo ki bata, nieko Zhakhako ki bata, nieko Pfüchako ki bata, nieko Chakesa nieko ki bata. Hieko ketho puo silietuo. Pulie kevi rüna puo chüliete. Uko diebo, Niepuu za pu zayie chüshülie kevi sikecü, niekoe zhapu ketho puo chütuo ba. Ca kenie, uko mu dietsi diekho bou ha vorlieketa shie. Dietsi diekho bou hau kizo mo khapie baya ga, icü no ho süzü shie. Dietsi diekho bou hau ha, thakie mo, hau ha, dietsi diekho bou la. Hanu ha mha pie khapie bayakezha, puo ro, thezho ca kerüko pie se, sünu khapie baya shie. Uko Jisu si phreliete. Nieko mia puo si ba mo, nie zü pele mo. Derei, ki pete nu Bible khapie ba di. Kero peteko Bible puo puo pie phrü zo di. Cikinu, a ze worship ya, a ze pie tha, a bu menga le. Derei, a lietho chü puo chü tuo nu vor, Bible Society of India nu lietho chü puo cha se vor. Auxiliary member chü, Central Executive member chü, Vice President chü, President chü, icü, cie, teicie 25 a le di Bible Society of India nu thepie pfü vor le. Teicie 25 a Bible Society of India nu thepie pfü vor le kecü. Dimapur Auxiliary, hau ro Nagaland, Manipur, Arunachal, Assam, hako cover chüya le. Mu hau se Dimapur Auxiliary idi ki. Dimapur Auxiliary nu hieko cie, die kevi cü, Angami, Sema, Ao, Lotha, ibayakezha state die puo nu mehoshü shie, die 111 cover chü. India zo nu international country die, uko geinu economy se di Bible se lieya. China, Burma, Tibet, mu Bhutan, hako ha, uko cover. Onu Bible keyimia se country hapra na sükecü, sikecü chü bayakezha, sikecü puo chü. Teicie 2000 cie. Delhi nunu Bible Society ko kehou pe, sa kehou. A rei, uko sütsü di vo kehou ba mu, secretary nie keze di ko ba. A secretary ketso di ka, uko cie thie mha kengu zü nu ha, mha kengu pevi za la mo ka, isi sa, kengu pevi sü lo. Kide kengulie ta, lakh 4 kengulie ho, mo sü se kengu pevi si le. Mo sü state die ba lakh 4 kengulie, state ko la mo tsü. A thuo a kemhie kiko, India nu cie di ha uko kekratho la zü ya. India nu kiko cie di ba ba ro, uko sü share pe si di. Cie thie India pete nu auxiliary kekreikecü ba zo ko nu, auxiliary mha kengu kekratho chü zü ju sü, Mizoram ko, Aizawl auxiliary ko, idi pushü, mu teicie sü cie nu ko mha kengukecü nu pushükecü, raka lakh 47 ngu pushü. Mizomia puo rübei state puo mu lakh 47 ngu pushü, uko state die mu lakh 4 ngu pushü. Tsita tsü shie, vor mu Mizo ko auxiliary secretary we, a room, ne vo hotel nu ba zü, a ba zü room thie nu ba zü la, a tuo ko room nu le di le, puo ketso di shi. Reverend, what is the secret behind your leadership? N krüta khro, puo kevi kizo ba ta ga, idi a puo ketso. Puo die a ki pushü mu, a die sü ro ka sü di, a ni. Puo pushü, hieko Mizomia donu, Bible Society, hieko donu vor pie di ki. Hieko rei denomination kekra ba. Presbyterian shi, Baptist shi, Pentecostal shi, Catholic shi cü, puo thuo kehou chü shi, shi cü, kekra hieko donu ba, derei kehou krütamia puoe keze di hako pevi chü. Uko thie Bible la thashü ke. Siro khunhie Bible uko la thashü. Hau ke uko slogan, uko die pushü. Idi, let us stand Bible for today, then Bible will stand for us one day. Thie Bible la thashü ke, siro khunhie puo Bible uko la thashü. Idi, a pevi zü di. Khise siro Bible verse puo pie mo. Thie Bible hade puo phrülie, thie Bible hade puo pie mo le. Khise kia di puo vo, birthday puo vo, a puo vo ro, Bible khrüpie, huonuo present chütuo. No Bible verse kide puo phrülie la, no Bible verse kide puo pie mo se la, itsü pie huonuo rüchütuo. Idi uko sü pie uko di puo chülie di, uko, itsü di, Bible süsü. Cie India nu haidi pu baya. India nu literacy, mhakesi kekuotho sü Mizomia. India nu Christianity kekuotho sü Mizomia. Sü kizo la ga, Bible nu thashüte. A hau se di, pura na ki sü. Dietsi diekho bou, Jihova die, Jihova die, thezho ca kerüko, ibayakezha sü die, dietsi diekho bou nu baya shi. Pura mia, peteko Bible puo puo sü nu bakezha. Christian sü tsiliete, Bible kitsuo n kinu ba ga, Bible kitsuo n cie nu baya ga, isütuo no kiu pie die kela sü. Bible puo rei a kinu ba mo, Bible puo rei a cie nu ba mo, ita zü shie, mha kela tho tsü nu ba sü. Morei Bible kitsuo pie mo le la ga, khunhie Bible verse kide u phrüya ga, khunhie Bible chapter kide phrüya ga. Hanu, silie mo to ho baya, thie ha rei uko pete kesa la. Ca kenie ro, ukoe, teicie die pie, natsa nu tuo pie chüte ki, mana, teiso nu mana perü pie vo chüshüyakezha la. Ukoe, mana meri, mana Jisu pie se di, u bu teiso di kechüya, itsü süsü pie se di, uko dietsi pie mo nu kha baya. Teiso, hie Niepuu pray zo. Hakemhie puo Niepuu pray baya, itsa ha u menu ha ba zo. Ca se ro, Arone, uko zie puo zhü di, natsa nu puo zhü. Mu Aron bu, puo kenie hai se we. Idi ka sü la, uko Aron pfheni süsü pese di, uko dietsi dieko bu di sü. Aron pfheni pete kesa la pete. Derei metsü la, uko dietsi dieko bu di keba süsü. Puo thuo kehou kehou puo nu ba. Ho, u nei ta zü la Revival nu ba. Ho, u nei ta zü la Baptist nu ba. Ho, u nei ta zü la Catholic nu ba. Thuo kehou kehou puo nu ba. Derei nie kehou nu nie krüta chü bayakezha. Nie pastor, nie deacon, nie evangelist, nie reverend, chü di bayakezha. Hakoha nie ruopfü ketheki puo zo kecü, sikecü ha rükra. Ukoe hako pete khapie dietsi dieko bu nu bakecü la, theja kekra dietsi dieko bu nu tuoya shi. Theja kekra ha la uko rüna nu vor rei shi. Thie mha hako pie u rüna nu ba zü shie, theja pfü se bate, derei cierei theja pfü ba zü. Ca kenieu, u Nagamia dze sü, u krünuo, u ki si phi zü ba zo. Uko krüko shie di, keta ko sü. Puo phichü se mo idi shi, puo dzüle mia ba se mote. A isi se mo. A, ciethie di ca no ha. A kenu nu vor shi zü a ciethie nu ba puo pie a birthday chü zü zo. Mu sü ro, ciethie a kenu za teicie 60 parlie, a zü a birthday shi süsü. Süla a cie ro teicie 60 parlie. Süla, süphate ba zoko pete a dzüre mia zo, cie, süphate ba zoko a sie se te. A rei phichü mo, derei phichümia ta zo. Derei phichümia, u ki ngu pie thekecü. Uko pfüpfü shierei, a mia la u krü, u zo nuo ki pli ta le di. Puo shierei, Nagamia dze pu sü. Uko krü rei shierei, Nagamia dze pu pie süsü. Puramia la, die kesu, kekru sü zü la, hieko pete keze zhapu cha, a tsü puo pu la pu. A ra mi no ba le a tsü puo pu te, unie a ki pu pie sa. Hieko pete keze, kenu rei di zhapu cha. Idi unie di la ra mi, first ba. Nagamia dze ha, meho vo tuo zü shie, teicie 150 shie za vo keta ki meho sütuo ro, Nagamia sü, a pe, keti kezi thuo puo ya. Cha puo tuo mo, mi puo tuo mo, gari puo tuo mo. Khise niaki thu parya, theva niaki leitaya, icu pesi shie, lesson ha si zo. Süki rüka itsü puo si. Derei uko pie uko nanyü chükecü süe, süu se animism, u krü u pfutsa nanyü, iyakezhau. Mehoe la sütuo ro, te a te khe, mha pete terhuo. Sikezha puo terhuomia puo tsa ba. Mhare puo si terhuomia re puo te shi. Theva le mo süki terhuomia shie, mi puo tu ba di mu mi, terhuo mi puo tu ba shie. A pe, te ha, terhuo tuotho, uko ketha. Keti kezi tuotho, u ketha. Keki puo pu la sütuo zü shie, a hai di le ba. Teicie 150 kezhie, vo keta teiu nu, u kheu mu meho sütuo. Assam nu rei Buddhist rei ba, Hindu rei ba, Muslim rei ba. Manipur nu rei sikecü ba, Burma nu rei sikecü ba. Major religion, iyakezha, hako ha ro, meho süzü shie, major religion ko sü Christianity, ciewe uko, kijü peteu ki meho sütuo ro, nanyü kezha tuo sü Christianity. Kenieu Muslimmia, seu Hindumia, diau Buddhistmia. Mha major religion kekreiko, Hindu shierei, Muslim shierei, Buddhist shierei, u kheu bu, phe ba zo. Derei hakoa u rei le di uko pelo. Hakoa le uko tso. Shipfü ba di, dieliekevi bu vo uko pele. Jisu kekhrieu bu vo u pele. Mia chümia vo shi ba, ha pie rüzhü kevi puo mhie pfü ba tsü ki, mia dieliekevi pfü vo uko tsoshü di, uko bu Jisu kekhrie, mu Jisu kevi, Jisu kekhrie kete sü pie uko pie tsü. Hatsa nu pushütuo zü shie. U Nagamia ha, mha kekrei rükra mota zo shierei, Jisu rükra motatuo we, ita zo zo shie, mha rüse kela tho kecü nu. Derei Jisu kevitho ha vor di uko tsoshü di, Jisu kevi hau ha keyie se vor u rüna rei tsolie di, uko pete ketuo we, Jisu kepelemia chülie di Khristanmia chü. Süsie, teicie 60 puo, mu 50 ki puo voketa teiki, sü u penuo le, ikeba, mu u penuo kelie mhodzü sa, ikecü teiki mehoshütuo shie. A thuo a kepele zhü ha hie pu. U Nagamia, u thuo mehoshü di, hieko kekramia mo le. Kekimia mo, kekramia mo, mu Indiamia mo. Hieko chü rei krei, hieko zho rei krei, hieko lhenu zho rei krei, hieko kevo kepfü rei krei, hieko keki kecü ko te, krei di mo ha, u thuo krei zo kecü. U thuo krei kecü ha pie u mezhü putuo. Mu a kele ki süe, mha chatuo, mha kedetuo, idi chü mo tuo. Hieko krei ho, itsa hau krei kecü sü pie, u siekecü teiki, hau ha Indiamia ze di, hau ra, kenou si tsolie mo kemo ze kese. Mu kenou si tsolie moketa la, rünyü vi rei, rünyü suo rei. Indiamia, süpahi, ketse di se, u kijü nu süshü. We shie, u tso mo te. Rüna pete keri, u ki u pu pete rei thekeba tei ho rei se kese. Huo pie se nha terha nu, keli thezho huo keshü di, huo pie se nha terha nu süshü. Chüsü nu ba di, nhicunuomia huo krashü ro, mesi cie pesü nu ba. Mi chü pekrushü ro, mi khungu ro, mesi cie pesü nu ba. Nieko huomia, ja ka nu, pu süte ai, di kemerü zü pu a de mi chü mo ma, i ba di. Haki a pu le zü, a vo di vo foreign country kekra nu sü pu a. A vo di Israel nu zhapu chü zü sü pu a le, a vo Cambodia nu zhapu chü süko pu a le, a vo Africa nu zhapu chü süko pu a le, a vo di Singapore ko nu zhapu chü. A die süko pie putuo. Hie Nagamia sikecü nu vo zo. Mu thedze nu meho vo zo shie, haikeshü nunu themia kekra sia le. Kekreikecü nu sia le. Huo tsü pe nzi tsü la le vi, huo bau sü nzi tsü la le vi, huomia mi bu ciu va tsü la le vi, huomia u thekemenuo le mota tsü la le vi, sidi themia kekra sia le. Ha teiki tsiemhie di newspaper ko ba, tsiemhie di media, WhatsApp ko, internet ko, TV ko, kemerei le tuo tsü puo ba. U kere, u ja u nga, u mezhie pie mia puo ki pu le nzü keta sü. Mhidzü se di, khutu nu rhu di, kemevo se di, Niepuu ki kecha chüshü. Ketho puo baya zhücie, hieko khruohi zhücie, hie kemerü kecü puo geinu, hieko khruohi zhücie. Idi kecha chükeshü di, Niepuue kemevo rünyüshü, mhidzü ngushü, mezhie ngushü, metsü melu, cie ca kezhü ngushü di, u kecha rünyüshü. Mu u kecha rünyükeshü nu, puo kizo pie se, uko tsüshü. A revival mia puo la revival dze pu a shi di le la. Le a revival history pu a. Mu a revival history thutuo zo la a leshü sü la thedze these luki haki phichümiako ketso sa ba. Mu sünu ketso vo kecü. Ukoe sidi kra tuokecü teiki, Niepuue kecha kelashü di, uko la mha kezha puo chüshü, mu süro, puo Kemesa Ruopfü metsü mo zo di perü pie Nagamia kijü nu süshü. Bible nu ba vo ro, Pentecost teiki Kemesa Ruopfü vor kecü mhie zhü Nagamia kijü nu, puo Kemesa Ruopfü perü pie se Nagamia kijü nu süshü. Vo di, puo Zuhemia kijü nu, revival mia tsümia, forever mo, le ho, mha ora, teigei nu theba di, mi tei Juda zhie tsü mu hie. Huomia, kida di tsü, rüna sünu vo ro, Kemesa Ruopfü nunu, themiako mele di mha mo tsü. Thechü hanu vo, uko meho vo zo shie, vo zhie ro, pera rei themia rüchü di, sünu vo le nu shie, sünu vo ro, Kemesa Ruopfü mhachü mia mha mo tsü. Sü revival mia kevi ba. Revival ba. Revival zü ba mo. Derei Niepuue u kecha rünyüshü, u mezhie ngushü, u kekra ngushü, u metsü melu, cie ca kebako ngushü. Hau ha chü kesoho shüketuo, hau thu pelo shüketuo, a Kemesa Ruopfü ha zo. Jisue pukecü, a teigei voketa nie, a puo ki chatuo, mu puoe thu kepelou ketse pie nieko tsütuo, ikeshü medzi thu kepelou kecü, Kemesa Ruopfü u tuo nu vor. Tsie, teicie 60 kezie za ki puo, a dze a mo ho shütuo. Thechü kijü kekreira kekra nu rei, Kemesa Ruopfü mhachüshü tsü la ba, mhachüshü tsü la ba ikecü, sikecü rei ze kese puya. Derei, u kijü nu mhachükeshü, teicie 60 mhachü zhie keza. A thuo a report chüpie se thapie bakecü. India nu, uko geinu keyie pfü se, state mu territory ikecü 30 nu vo. Uko geinu keyie pfü se, kijü kekreira vokecü country 26 nu volie kecü. Hatei ki a cie nu vorliko mha mehoshü di, mha wa la a nie rükecü süsü. Mia thiedzü, mia si se di. Mia thiedzü, mia tsü ba hie kekuo se di. Cü di, u cieu pfü sü, u kechü kede sü, u ho pie nha terha nu süsü. U ta u pfhünuoko ki, kemenga di rei mha kesuo. U pie kemenga keshü tei, sikecü kekra se. Derei thie uko khepulie kevi ma. Mu u khepulie kevi chü di zo. Uko Jisu kevi pie se hako ki pua. Mu Jisu kevi pie hako ki pua te we, süe, u khepu kevitho le ha. Kemesa Ruopfü kekuo pie uko ki sa te we, süe, u khepu kezhatho pie uko tsa. Hieko, a kehou nu hieko keze ko ba. Duba kenie, vo keta ki. UP nunu, uko, UP nunu, mia hie thepfü puo, duba puo rio puo nu cu. Cie UP nu puotei suo sete, uko dzülu pfükecü puo kerei sete. Süla, mia hie thepfü puo kekecü pastor di puo pie ko puo pie, uko mia hie thenie thenie ze cu di cu, a bu dzülu pie uko tsü. Lesütuo ro, hako ha, uko Kemesa Ruopfü mu Jisu kekhrie, Jisu kekhrie kekhe mu Kemesa Ruopfü kekuo pie se uko di, uko kekuo ko mo. Uko thie Nagamia la a mhodzü ki tsü sie. A pete donu rei theja kesa ta sü Jisu kevi si kele, mu Kemesa Ruopfü kekuo si. Süla süle kevi, uko la rünie kevitho, u khepu kevitho sü kitho ga, Jisu dze pie la se, uko ki pu la sa keta sü. A ciedo, a die thala nu a ya rei, niu ki pu sa sü. Uramia rei Jisu silieketa la. Thie Jisu kevi pie se u khepu tsü. Jisu khepu pie se u theja tsü. Ca se, uramia Jisu silieketa. Jisu chau, ketho mu kerheiu. A chau zo, a ketho zo, mu a kerheiu. A geinu zo kemo sie, mia puorei teigei kedi nu la volietuo tsü cha kevi pfü ba. A Niepuu lie chü pecha se tuote, si. Teicie huoyo se Niepuu lie chü. Niepuu kroi sü ro teicie huoyo puo lie chü sa tuocie. Lera teicie huoyo Niepuu lie chü vor zhie zhü ki a mha puo si tuole. Mu tsü ro, a la rei, n la rei, uko peteko la rei, thechü kenie zhie ba. Mu thechü sünie sü puo ro teigei kedi, puo ro mizhie. Puo ro teigei kedi, puo ro mizhie, mu süla themia pete teigei tuo moro mizhie. Mu süe kijü nu puo vora keta pete la zo kecü. Teigei rei vo lo, mizhie nu vo lo, puo doyo puo nu phe vota lo, ikecü cha kevi puo. Teigei tuo moro mizhie nu lo. Mu teigei voketuo la ro, kitso ga, Jisu pie puo Niepuu mu puo kelakelie chüliekecü la rei, teigei volietuo. Jisue chau, ketho mu kerheiu. Uramia thie cha ketho, Jisu ketho mu kerheiu ketho silieketa teicie kere kethapa. Cierei Angamimia kijü nu uko mhie lekecü tsa phi ba mo. Thie hau parlieketa la, a kenei nu die hau se di nie mo kenu si, a di ca si. Korinthia kerieu, thuthe 11, khuso 1 nu. Korinthia kerieu, thuthe 11, khuso 1 nu. A Khrista doreleyakezha tuoi, nieko rei a doreleliecie. Uramia, hieko kezo mia puoe, Khrista doreleliete, hieko za nu rako hieko doreleliecie. Sü pulie vite mo, sü pulie viketa ro. Mu Christian icü sü kimhie di parta ga, isü tsüshie, Mhakechü thuthe 11, khuso 26 nu. Mhakechü thuthe 11, khuso 26 nu. Sidi vo puo ngulie tse, puo ze Antiok nu vor di, cie tei puo sünu kehou ze ba di, mia kekra pethashü. Mu Antiok nunu pethakelie puoe se, Khristanmia puo idi kelie kere thoshü. Antiok nu Jisu pelekeliemiakoe mia uko meho ba zhü ki. Mele mu Jisu mhie tuota, diepu mu Jisu mhie tuota, kechachü mu Jisu mhie tuota. Jisu mhie tuo bate, icü la, e, hako ha Jisu dorelie a zoko zo zhü ha, idi uko se, Christian, puoca Jisu dorelieketako isi ba. Jisu mhie tuota zoko, Jisu dorelie a zo. Thie, uramiako zo me. Hieko teicie kere thetha Christian chülieketa la, tsüsü teicie kere thetha hieko Jisu dorelieketa rünau cha la, i ba ho ca. Hieko Jisu dorelie bata zoko tuo. Mu Jisu doreliekecü ha la Paul-e pu zhü. A dorelieliecie, a mhieliecie. A mhielieta zü siesü Jisu mhie a la zo. A dorelieta zü siesü Jisu dorelie a la zo. Uko Jisu ikecü nunu meho sü zhü shie. Jisu mhatho sü pu sü tuo ro, kizo puta. Jisu ki kekhrie ba sakecü tsü. Jisu ki diethokecü tsü. A Jisu dze meho tuo di ngulie. Jisue mha ki puorei medaya. Jisue mha ki puorei keyu chü di ba. Kethepie pfü di puo lhouketuo sikecü puo. Jisue mha ki puorei michie mu kenou tuo he ikecü ba. Jisue mha ki puorei puo kepele khrie si la. Pilate puo zelie puo ketsü di sie. Themia so nie, no se Judako kediu mo si di, n pejo thate le, mu kimhie ga. E, no ketso hau, sü ketho zo. A Judako kediu zo. Themia nie tha zoko sü, u dzie kinuo pie u nie toma tha le di, puo Judako kediu mo zo, puo pie krus geinu mo le. Jisu pie krus geinu puwate, derei ketho pie krus geinu puwate. Jisu pie krus geinu pushü, mu süteiki Pilate pushükecü, puo krus mho gei hai di thushüliecie, hauha Nazaret Jisu, Judako kediu, idi thushüliecie. Idi ga, puo mo puwate, puo mo siate, ketho siate, ketho. Jisue ketho zo. Jisue chau zo. Jisue kerheiro zo. Jisue medayakezhau mo zo. Jisue ketheyu pfü di tuoyakezhau mo zo. Uta zo, tha ba gu metsü. N ze nuo pejo de ma, a ze ba pejo de. Siro, Jisu lie chü tuo mo chü sa ta. Jisu lie chü. Theology phrü mo la, theology phrü zo. A di ca mo. Theology phrü te Jisu lie chü te hie tuo ba, n di na se. Cie mo chü di. Derei theology phrü la zo tuo mo, Jisu lie chü la zo tuo zü shie, a di a ro ba. Kepethako puja kenjie shie sü ma mo. N ze nuo rünu pie n so chü nu ze ma mo. N kekhriemiako zo nu chüre chü pie chü di sa le ma mo. Jisu süko pete tuo. Jisue mha kevi rübei chü tha rei mia guja rei puo cie shie, guja rei puo phi shie. Rüngupie puo tei nu se. Zo puo chü rei chü di se, puo chü di se sü. Süki thakecü ki puo pu sükecü, a puo, puo kejo ba di puo chü shie shi bu. N ze nuo puo shi chü chü mu he. No kekri puo nu la mo rei, a rei chü se kese. Lietho nu la le rei, a chü se kese. A rei shi chü se kese. A zo kemo rei se a zo shi, a die kemo rei se a die shi, a mhatho kemo rei se a mhatho shi. Vi di chükeshü rei se suo di a pejo. A lietho chü vo chü si di ze kese. Süla n pevi, n pevi. Jisu lie chü la di ko n vi nya chü le. De chü zo tuo shie, a mo ze kese tuo, n pevi, isi sü. Thu kese, gari, risha mo di, n zo kese di. Tha, la ke di, phrala se di la ta ha mo dai, a di ji ta. Jisu do re le ta lo. Keze rüna puo chüta puo ki puo, kekhrie se baya. Mu ki puo, kekhrie zo ko di ko. Huonuo, pie u dzü sie chükecü rei ze kese a zo. Liezanuo, kizanuo, puo krü puo nuo shi. Puo ze di rüna puo zo shi. Kehouki nu liro, kecha chü siro keze, kra kedo kecü le ho. Kehouki nu liro, tsali chü di keze, se ba. Chazou paro, rei sie kehou nu zo keta zü, si zo keze. Keze, rüna puo chü tuo zü, huomia rüna keta i zo. Huomia rüna krütsütuo, huomia rüna nuo chü. Kehoupuo nu liro, ho kehou krütsütuo, ho kehou nuo chü. Derei, pete do morei, uko thie mha puo chülie mo sü vi, icü sü, Jisu do re. Hai, hie rüna, Jisu si lieta. Hie rüna pete keze, Jisu si kele, Christian chü kele, teicie kere thepfhe lieta, idi, dienya huo ba la tuo. Sitso huo ba le di, ai dienya bata le, ita chü sie, Jisu do re le ba mo, supuo do re le bata. U ramia sü sia mo cie di le. Uko sü Christian mia pie ka tsü la, dienya ba lote, kekrei ba lote, kezesuo ba lote. Kerübui ba lote, kengumetsü ba lote. Derei, a pu petha zo. Thie, u ramia ha, theja keta, a puo pfhülie keta, rüna mo zo. Mu, hau se puo liko, teicie kere thetha ba. Hau geinu, nie phi ha la sü ketuo ti. Nie phi ha la sü ketuo ti. Thiedzü John Wesley, Methodist nu pesie sü sü pemia ma. Puo thedze puo sü di tuo se. Puo ba puo, puo mho geinu teigei puo shi. Themia kekra sü sü tsali chü ba di puo. Puo le di kicie kepfü di. Le hanu themia kekra tsali chü keba Baptist puo le ma, isi sü kicie kepfü. A Baptist si mo, isi. Sisü Baptist mia puo ba nte sü. Cho a Catholic puo te ma, a Catholic puo si mo. Ciemhie tuo ro, hako revival puo CSC puo te ma, a CSC puo si mo. Sie puo tuo kere di. Sisü a kehoupuo la di cie le sü. Siro hako Methodist puo rübei te ma, a Methodist si mo. N di süsie, hanu ha ba zo ko supuo ba di siro, di ketso sü, hanu ha Jisu zie pie uko khrükewa puo di si ba, idi pu le si. A Niepuu lie chü vor lie di mhapuo silie di. A denomination za keti yu ko. A degree puoko Jisu ki pu tuo ba. A designation puoko Jisu ki pu tuo ba. A designation ha tsü ba ho. A thekeshü nu president, hanu chairman, hanu süsü. A thechü sü nu voya. A experience puo tuo puoko teigei pu tuo ba. A denomination sünu tuo di vor zo, idi puo teigei pu tuo ba. Kijü nu keba ki, süyo mo se di Niepuu lie chü keba sa. Derei teigei kho ketuoe, Jisu zie pie u khrükewa le. Jisu pie u Niepuu mu u kelakelie chü ketuo le di, sümia sütuo, teigei kho keba sa. Christian idi kelieketa puo, thie kekreilie ta. Uko peteko, Jisu bu u Niepuu mu u kelakelie chülie. Jisu zie bu u kephouma pete khrükewa mia chülie. N thuo n kehou sü kehoupuo nu kewa le di. Derei Jisu zie pie n kephouma kra te mo. Jisu pie n Niepuu mu n kelakelie chülie te mo mo na. Uko ciedo mha hau ketso pesü se di. La vor kezhü mo me. Uko Jisu do re le di, a kesuo chü kha phrewa cü rüna puo chü di. Jisu Khrista zapu zayie hau ha pie. U sie za nuo me, u kevor a, thepfu se di, Jisu zapu chü ketuo le, chütuo le ketuo, morei chü. U ramia Jisu si kele, teicie kere thetha le. Süsie, kere thepfu nu le la tuo cie. Cie we, khriesa rüle le. Nieko, a thie nieko bu silie cie si mo, nieko kecha chüwa di, puotei rei puo nu zo kecü we. Kepfhekho pie, u ramia la, missionary puoe kese kese, kehou sü ko tuo kese di. Catholic ko kese sü, Baptist ko kese sü, CSC ko kese sü. Derei hie puo ramia kese di, missionary hau kese sü ba we. Idi pie Jisu silie mo zo kecü, cierei keti kezi kekra ba zo mu, süko ki rei dieliekevi zapu chüshü kecü. Sikecü mharhü puo bu rei, uko ki ba salie cie, ikecü a die tha la tho nu sü kese di, nieko za kesa sa sü. Puotei kezha hau pie, a kecü la, Jihova se, mu, u ramia rei, mu, program chü